Бисмиллах. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Салам-маршал ду махкошка. Тахана вайн дийца лиънарг хӀун дара? Тахана хӀокху Путинан пехотинча шен пропаганда яккха дуьйцуш хӀума хеза вайна. Иштта Ичкери йолчохь чӀогӀа вон дара, чӀогӀа вон хан яра иза. ТӀаккха тахана Ахьмада вайн дегӀан паргӀато еана, тӀаккха цуьнан кӀанта дегӀан, Ахьмадан кӀанта Рамзан Ахматовича, чӀогӀа дика болх бина вайна бохуш. ТӀаккха хӀорш дицца далийта, Ахьмад а, Ахьмадан кӀант Рамзан Ахматович а, уьш пехотинцаш бу Путинан. ТӀаккха и вайна и дика болх бинарг, нагахь санна бинехь, иза Путин ву. ТӀаккха кхара бина болу дика болх бац, иза билгалдаккха лууш дӀаяздеш къамел ду хӀара. Ичкерехь хилларг дуьйцур ду вай, тӀаккха тахана дӀадоьдург дуьйцур ду вай. ГӀазакхий чу баьхкинчул тӀаьхьа дуьйна ду кхо дуьйцург. 99 года дуьйна, хьадуьйцуш ду кхо, иншаллах. ТӀаккха тӀекхиъначарна билгал дер ду. Ичкери йолчохь хилларг билгал дер ду, тахана дӀадоьдург билгал дер ду. ТӀаккха сих-сиха хӀокху пехотинча дуьйцу хеза вайна. Ичкери йолчу хенахь нах лечкъош бара ахча даккха бохуш. Дика ойла елаш, сема. ТӀаккха дӀа ойла ечу, баккхийчаьрга хатта мега шуна кегийчара. Цу хенахь Нохчийчохь нохчи лачкъийна бохуш дерг, иза цхьа наггахь бен хезаш хӀума дацара шуна иза. Шарахь цкъа хазта мегара хьуна иза. Шозза, кхузза, уьттазза хазийта, кхин дукха хьуна хезар дацара хьуна шарчохь. Нохчийчохь нохчи лачкъийна бохуш долу хӀума дуй иза. ТӀаккха и кхо шо дукх иза, Ичкери йолчу хан ю кхара юьйцург, 96 годехь, 99 годе кхаччалц. 96 году сентябрехь гӀазакхий арабовлар, 99 году сентябрехь гӀазакхий уже чугӀертар. Нийсса кхо шо хан яра иза. Цу кхаа шарчохь уггар дукха Нохчийчохь нохчи лачкъийна йолу случайш ас максимум йи шуна уьйцеша. Уьш 50 случай бен хир яц кхуьш. Ахча даккха. Иза максимум ю шуна юьйцург. 10 бен ца хила йиш йолуш ю уьш, 20 бен ца хила йиш йолуш ю уьш. ТӀаккха и нах лачкъийнарш тӀаккха муьлш бу хьовса вай. И нах лачкъийнарш Ӏедал дара, и нах лачкъийнарш. Масала, Яндарбиевс лачкъийнера уьш, я Масхадовс лачкъийнера уьш, я Шамиль Абу Идриса лачкъийнера уьш, я Докка Абу Ӏусмана лачкъийнера уьш, хьан лачкъийнера и нах аьлча. Дукхох дерг вайна тӀекхуьуш дерг хӀун ду? ХӀинца жимма хьалха дийцира вай иза. Иза гӀазакхаша вайна внедрённый болу агенташ бари, хьуль 15 дегӀан, Байсаров вари, хӀара дегӀан Ямадаев вари, Деньев Адам, церан дегӀан завербованный болу нах буй, цара лечкъош хиллера шуна и нах. Цу хенахь ца хаьара уьш буй, церан агенташ буй, цхьаболчарна хууш а хир ду, но в общем нахана ца хаьара иза. Непосредственно дегӀана, цхьа Ӏедалехь болу, Ӏедалехь внедрённый нах бара кхуьш. ХӀокхеран завербованный болуш, цара лачкъийнера уьш. Ну, тӀаккха дика ду олу вай. Ичкери йолчохь дика дуьйцуш ма дуй вай, хуьлийта вай иза. Цара динехь а 50 стаг дегӀана лачкъийна хуьлийта вай. Нохчийчохь нохчи лачкъийна ахча даккха. А тахана хӀун ду хьовса вай тӀаккха. Тахана 50 кӀант хӀора дийнахь лечкъош ву ахча даккха. ХӀора дийнахь. Цхьаволчуьнгара 500 тысяч доккху, вукхуьнгара миллион доккху, вукхуьнгара 3 миллион доккху, вукхуьнгара 5 миллион доккху. И дукха мел дакхало даккха тахана нах бу лечкъош. Нохчий бу бохуш волу пехотинцаш буй, кхара лечкъош нах букх. ТӀаккха уьш 50 цу хенахь, вай ма аллара, уггар дукха кхаа шарчохь хилла хӀума ду шуна. А тахана хӀора дийнахь оццул нах бу шуна Нохчийчохь лечкъош. ТӀаккха хӀинца дегӀана хьовсахьа вай, Ичкерехь хилларг, кхаа шарчохь хилларг тахана цхьана дийнахь хуьлуш ду. Дика ду, кӀирнах хуьлийта вай иза тӀаккха. Цу хенахь кхаа шарчохь хилла долу нах лачкъабар дуй, ахча даккха. Тахана кӀиран чохь хуьлуш дукх. ТӀаккха дӀадоьлху вай. Ичкери йолчу хенахь, светах ахча ца делла, я газах ахча ца делла, я хих ахча ца делла бохуш, нах хьаоьхуш Ӏедалера, нехан дегӀан свет, газ дӀахадийна меттиг цхьанна йойзий? Кегийчара хатта мегар ду шуна. Шайн девешига хатта, шайн дега хатта, шайн ненавеше хатта, шайн нене хатта. Суна-м дага ца догӀу. Цхьа а дага ца догӀу суна, Ӏедал хьадеана, хӀокху наха светах дегӀан ахча ца деллакх, цундела кхеран свет дӀахадор ю вай аьлла. А тахана хӀун хуьлуш ду вайн хьовсалаш. Тахана и йоккха стаг елахь, и воккха стаг велахь, и миска велахь, церан чохь бераш делахь, Ӏаьнан юккъерчу баттахь хьабогӀу Ӏедало церан свет, газ дӀахада докх. ХӀокхара дегӀана светах, газах ахча ца делла олий. Вот, Ичкерехь хилларг ду шуна, тӀаккха тахана дӀадоьдург ду шуна. ТӀаккха кхин цхьа хӀума билгалдаккха деза. Ичкери, и муха дӀахӀоьттинера иза? И 96 году цхьа кийча дегӀан пачхьалкх яра, допустим, нохчашка хьаелларг, Яндарбиевга хьаелларг, я Масхадовга хьаелларг? Дера яцара. И бомбанаш йиттина, шайга дегӀан йоха а йина, тахана сарч видеош гуш ма ю шуна, полностью дегӀан вайн мохк буй, и ша йолу завод, ша мел ерг йоха а йина, иштта хьабелла мохк бара вайна иза. И иштта долуш шехьа, вай я ден цхьа хӀума дан гӀерташ дохкуш дара, нахе ден светах ахча а ца доккхура, я газах ахча а ца доккхура. Бесплатно яра-кх уьш. Тахана цхьа тамашийна хетий вайна, хӀора цхьа заграницехь цхьа пачхьалкхаш ю, цигахь коммунальныйш бесплатно ю нахана аьлча. Ичкерехь долуш дара-кх иза. ТӀаккха кхоалгӀа дерг ду, хьовсалаш. Масала, и дуьххьарлера тӀом белира, шолгӀа тӀом белира, дуьххьарлера тӀом ма вай буьйцург 94-м году ден дӀаболабелларг бу, ноябрехь дуьйна. ТӀаккха шолгӀаниг 99-м году ден дӀаболабелларг бу сентябрехь. Вайна чугӀертинарг мостагӀ ву. Вайн мохк а бу, вайна чугӀертинарг мостагӀ ву. ТӀаккха цига нуьцкъалгӀа, лаахь а, ца лаахь а, шу тӀеме арадовла деза бохуша, нах, кегийрхой, нах ара а бохуша, шайна хьалха кхиссарий цу хенахь хилла болу амираш, цу хенахь хилла болу командираш? Дера ца кхиссара. Шуна цхьаллиг вара цхьаъ карор вац шуна, нуьцкъала ден хьо тӀеме аравала везаш ву аьлла, ара а ваьккхина, цу тӀеман юкъе кхоьссина. Цхьаъ карор вац-кх. ТӀаккха кхин цхьа хӀума гур ду шуна цигахь. ХӀинца уггар воккха ден военный амир а цу хенахь, шолгӀа тӀом болчу хенахь, Шамил Абу Идрис ву-кх. ТӀаккха Шамил Абу Идрис цхьа бераш хьалха а кхуьссуш, диван тӀе тӀекӀел а ваьлла, Ӏийрий, ша тӀеме ца воьдуш, я шен бераш тӀеме ца дуьгуш, масала? Цуьнан бераш ден, цуьнан кегийрхой ду, цуьнан тӀеме диггал ден бераш дац. Иштта Ӏийрий аьлча, дера ца Ӏийра. ГӀали чуьра араболчу хенахь уггар хьалхарчарна юккъехь минный поле тӀехула дӀа а вахана, мини тӀе а ваьлла, ден ког баьккхира-кх цуьнан цигахь. Иза вара юха Дудаев Леча, Хункарпаш Исраилов, по-моему, цигахь дӀакхелхина моьттуш ву-кх со. ТӀаккха Жим Асланбек цигахь дӀакхелхина моьттуш ву-кх со. Ну, уьш цигахь дӀакхелхинехь а, ца кхелхинехь а, и нах а вайна точно цхьа хӀума хаьа, шайна хьалхара цхьа нах чу а кхуьссуш, шаьш ден тӀехьа Ӏаш Ӏийна бац уьш тахана санна. Во-первых, нуьцкъала цхьа а тӀеме ара а ца ваьккхина, и тӀеме и нах арабевллачул тӀаьхьа хӀора а шена лаа а лууш, АллахӀан дуьхьа дац, нийта а долуш арабевлла болу нах а шайна хьалха ца кхиссина. Ичкерехь хилларг и ду шуна, а тахана хӀун ду? Тахана ден Рамзан хуьлийла иза, Делимханов хуьлийла иза, Даудов хуьлийла иза, мел бу уьш, короче, Чалаев хуьлийла иза. Милла а аша командир хьалацийша, ша ден хьалха а лелхаш, минный поле елахь, хӀуъа елахь, тӀом беш, цхьа а командир вовзий вайна царна юкъахь аьлча, ца вовзу. Иза а билгалдели вайна, Ичкерехь хилла болу командирший, амирший муха бара, таханлера ден кхеран командирш муха бу. Шайна хьалхара хьан чу а кхуьссуш, короче, нах бойуш бу таханлерчара. ТӀаккха таханлера пропагандисташ буй, алхьамдулиллахӀ, АллахӀа хьекъал ца делла кхарна. Кхара тахана, гиний шуна, цхьацца видеош гойту кхара, иштта Ичкери йолчу хенахь нах реза бацара бохуша снимать дина. Шайн хьекъал ца хиларца шайна дуьхьал гойтуш ю кхара видеош. Действительно, саг ша реза воцуш йолу хӀума дуй, цу хенахь ала йиш йолуш вара-кх. Масала, ахь гӀали юккъехь саца а вина, камера тӀе а хьажийна, хьайна хетарг ала хӀокху дӀадоьдуш долу хьолах аьлча, ша реза воцуш волу хӀума дуьйцура-кх цо. Хила гиний вайна дац, иштта болх бац, заводаш яц, цара ду, важа ду бохуша, Ӏедална луьйш саг хуьлу-кх видео тӀехь. Абсолютно озалуш вац иза цу Ӏедалх. Шен луъург а ден дӀаала йиш йолуш ву иза. ДӀа а олура. ХӀунда аьлча цуьнан хаьа, ша ден цхьа къамел динера аьлла, ша дӀа а вигна ден вуьйр воций а ден, ша ден охьатаӀор воций а, къинтӀера довла, уггар хьалха ден Аслан ден къинтӀера ваккха лаьа суна бохуш видеош яха езаш яцара цу хенахь. ТӀаккха цул тӀаьхьа ден вай ден къам ден къинтӀера даккха деза аьлла. Цу хенахь, вара уьйчул кхара, и свобода слова юй, иза хилар билгало ю иза, кхара шайна дуьхьал гайтина ю и видеош. Цу хенахь, действительно, и харцдерг делахь а дийца йиш йолуш вара-кх иза. Иза хьа а валийна, цхьаммо а ден унижать вийр вацара. ТӀаккха тахана хӀун го вайна, хьовсалаш? ХӀинца дукха хан йоцуша, хӀокху Исрапилов Казбек бохуш волу цхьа кӀант ден дӀа а вигна тӀепаза вайна кхара. И хӀунда вайна? Представь дой вай, а? Нам нужен шариат аьлла ден, и ши дош яздина аьлла, тахана тӀепаза вайна, ден, цхьа шо, ах шо хан юкъе кӀант цаьнгахь ву ца хууш. А цу хенахь язйинехьара, масала, язъяр совнаха хьайн юьхь гойтуш, допустим, и къамел дичи, хьуна цхьа а проблема хуьлуш яцара-кх. Хьайн лууш долу къамел дан йиш йолуш вара-кх хьо. И харц делахь а, нийса делахь а. ТӀаккха нах байарх эр ду вай. Ичкери йолчу хенахь нах дукха байар, я, ден, хӀара гӀазкхи, хӀара Путине пехотинцаш бац, хӀорш чу баьхкинчул тӀаьхьа, ден, дукха байар нах аьлча. Ичкери йолчу хенахь уггар дукха а нохчичо нохчи байъан или цу Ӏедало типа нах байъан аьлча, амма цу Ӏедало байъан-м суна схьахетарехь цхьа 100 хир вац. ГӀовшах даже байъанаш дуьйцу-кх вай. Уггар дукха а цхьа 300 хир ву-кх нохчичо нохчи вийна цу кхаа шарахь. Всё, и кхо шо дӀадели, гӀазкхи хьан чу гӀоьрти, хӀокхара пехотинцаш бац, кхеран элой хьан чу гӀоьрти. ХӀокху Рамзанний кхеран элой ма буй уьш, хӀара Путине пехотинец ву, главных ролях Рамзан. ТӀаккха кхидӀа беша иштта пехотинций пехотинцаш бу. ТӀаккха уьш чу гӀоьртара 99-й годехь. ТӀаккха цул тӀаьхьа мас саг вийра? Мел нах байар? Хьалоцу вай и 99-й годера 2002-й год тӀе кхаччалц. Кхо шо хьалоцу-кх вай, хӀунда аьлча Ичкери кхо шо ма дарий, тӀаккха хӀара кхо шо ду. Цу кхаа шар чохь 100 эзар саг вийна хир ву-кх. 100 эзар саг вийна хир ву-кх цу кхаа шар чохь. Разница хаалой вайна, уггар дукха хьалаьцча дика ду, 300 саг хьалоцу вай Ичкерехь вийна. А хӀоккхахь 100 эзар. Мел разница ю? Йоккха разница ю-кх. ТӀаккха тахана эцу интернет чохь кегийча карор ду шуна иза. Инца вай байъанаш бу вай буьйцурш, да? 100 000 нах байъан. ТӀаккха тӀепаза байъанаш буй, просто тӀепаза байъанаш, вообще мичахь бу ца хаьа, церан дакъа карийна а дац. ГӀазкхаша дӀа а бигна, байа а байъан, цхьана латта чу боьхкина болу нах бу, вайн мичахь бу ца хууш болу. Уьш мел бара аьлча, 8-9 тысяч без вести пропавших ву-кх вай. ХӀокхеран элой буй, цара дина хӀума ду иза. ХӀинца доьгӀна оцу гӀараяьлла видеош ю-кх хӀокху деношкахь гойтуш, олу Алдеца лелийнарг. Цхьана денахь хьа а баьхкина, 60-70 саг вийна цара. Хьуьлла питерский ОМОН ю бохучара. ТӀаккха тахана цаьрга доьгӀна жоп доьху йохур, уьш мехкан дай ма бу уьш. Уьш-м хӀинца цхьаберш белла хир бу, цхьаберш байъан хир бу, цхьаберш хӀинца дийна хир бу. Цаьрга хӀокху пехотинцаша жоп деха меттиг буй аьлча, бац шуна. Цаьрга жоп деха а кхечара, шайга дехалочара, шайга дехалучу агӀо. Амма хӀокху пехотинцаша цхьаьнгара цаьргара жоп деха меттиг карор яц шуна. ХӀунда аьлча, хӀорш церан пехотинцаш бу. ХӀорш цара вай дайар тоа а ца тоьаш, хӀорш кхин а вай кхидӀа дайа, короче, вайна тӀехӀиттина бу. ХӀара пехотинцаш буй, хӀара Рамзанний, Делимхановий, Даудовий, Чалаевий, Агуевий. ТӀаккха иштта кхидӀа мел берш хӀара пехотинцаш буй. ХӀорш кхидӀа а вай дайа вайна тӀехӀиттина бу. ТӀаккха дика ду, эр ду вай. Цу хенахь, дика ду, гӀазкхи бар аьлла, цу хенахь гӀазкхаша байъинера аьлла. ТӀаккха тахана сеций аьлча, дера ца сеца. Тахана а кхара вай дойуш а ду, кхара вай чу духкуш ду, кхара вайгара ахча даккха доьгӀна дӀабуьгуш бу. ХӀора денахь, хӀора денахь вай зӀене буьллуш нах бу-кх. Иштта доьгӀна дӀавигий, эццахь доьгӀна хӀара ахча делла аравалийтий, эццахь и дина аравалийтий, хӀоккхахь цунна тӀе кредит оформить дина аравалийтий, хӀо меттехь цунна тӀе рассрочка оформить дина аравалийтий бохуш, хӀинца шуьга запись елли а доьгӀна, 5 минот хьалха эцу хӀумашка ла а доьгӀна, еш ю-кх аса хӀара запись. ТӀаккха тахана хӀинца и Нохчичоь нийса ах нохчий, почти аьлча санна, доьгӀна цу махкара арабевлла бу-кх. Хьо дан хьаьжча, северехь вайнаш бу болх беш, Москвахь, Краснодарехь, Кашарашкахь, Европехь, Америкехь нохчий боцу меттиг яа яц-кх. Ткъа хӀунда бу уьш? Нохчичохь оццул дика хилча, цӀахь а ца лууш бу и нах. Ткъа массаьрга дӀахаьттича, массарна цӀахь Ӏа лаьа. Ткъа цӀахь ца Ӏаран, типа, бахьана хӀун ду аьлча, и аша лелош йолу харцо ю-кх. ХӀокху пехотинцаша, кхеран элой буй, кхеран кураторша кхарна приказ луш а, кхара лелош йолу харцо ю-кх. И ю-кх ца лалуш ерг нахе. ТӀаккха тахана дӀадоьдуш дерг хӀун ду? Нохчичунна Нохчичохь Ӏар хала дина ду, амма кхидӀа верг, вац лартӀехь мел воцург, гӀазкхи хуьлийла иза, я гала мел ваьлларг хьа а веана, иза доьгӀна цу Нохчичохь цуьнан паргӀато ю-кх. Иштта дӀахӀиттина бу-кх уьш. Хьа а веана волу гӀазкхичун тонировка лело йиш ю, верзан лела а йиш ю цуьнан. Тахана Дауда вац, уже Кадыровн меттана доьгӀна дӀахӀоьттина волу. Цо хьадуьйцуш ма ду вайга, гӀазкхашка хӀумма ала доьгӀна дезаш дац вай, боху. Вай ваьш доьгӀна хийцадала деза, вай ваьш нисдала деза, боху. ГӀазкхи доьгӀна верзан лела а мег, вех тӀуртӀазваьлла лела а мег, шен луъу чӀагӀо лела а мег. ТӀехула гӀала юккъехь доьгӀна охьа а хиъна, гӀазкхи зудчо хьайна шен гӀуллакх дан а мег. Иза доьгӀна махках йоккхур яц шуна. Иза хьа а ялийна доьгӀна телевизор чохь юьхьӀаьржа хӀиттор яц. Амма нохчичуьнгара доли иза, всё, иза доьгӀна вен везаш ву, и махкара ваккха везаш ву, и ша мел дерг хила дезаш ду. Ткъа гӀазкхичо, и хьол доьгӀна Наур переименовать йо аьлча, хезар кхойн дац и гӀазкхи доьгӀна зударша де хӀокхарна дина долу къамел. Цаьрга хӀумма эларий, дера ца элира. Валлахь, нохчийн доьгӀна цхьа зудчо и хӀума аьллехьара, хьа а ялийна уггар кӀезга а доьгӀна телевизор чохь гойтур яра и зуда. А цуьнан цӀеранаш а, цуьнан цӀийнда, бераш а доьгӀна, вежарий а доьгӀна, уьш хьа а эцна доьгӀна Украине дӀа чу кхуьссур бара. ТӀаккха вай хӀара дуьйцург, Ичкерехь шадерг идеально дара бохуш дуьйцуш дац вай хӀара. Вай доьгӀна нисдо дезаш хӀуманаш дара, нисдош дара, алхьамдулиллахь, нисдалуш дӀадоьдуш дара. Амма вайна хан ца елира кхара. Цу кхаа шарчохь а вайца тӀом ца беш Ӏаш бара уьш, масала. И прямой доьгӀна кхара бомбанаш ца еттарх, кхара чубаьхкина болу агенташ доьгӀна дӀахьуш болх ма бара. И пачхьалкх дӀа ца хӀоттийта. И иштта доллушехь а, и вай кога хӀиттина кхера а белла уьш. И пачхьалкх-м уже баккъал дӀахӀуттуш ма ю, цхьа нийса дерг дӀахӀуттуш ма ду, цхьа нийсонна тӀедоьдуш ма ду хӀара жим-жим аьлла, цу хӀуманах и гӀазкхи кхера а белла, вайна юкъахь гражданский тӀом баккха а ца белла, юханехьа чубаьхкира уьш. ТӀаккха хӀорш бац тахана Ичкерина вообще хӀума олучохь бац уьш. Ичкерехь йолу проблемаш ярий, уьш а таханлерчаьрга хьаьжча 1 процент яцара. Цу хенахь, допустим, цхьаъ доьгӀна, дац, лачкъа а вина ахча даьккхинехь, тахана уггар кӀезга а 100 вуй, цуьнгара доккхуш ду и ахча. Цу хенахь цхьаъ вуьйш хиллехь, тахана 100 ву вуьйш. ХӀорш вообще Ичкерина хӀумма дуьйцучохь бац уьш. Кху тӀехь сайн къамел дӀадерзадо. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.